Wala tuan mine, riba tiang na ngao sai, nui na sa sa tuan mine, ira. Thana gu video ha ra sa, dichiu gu video lo, chiusai bo. Khatdi nang gu maji ha tanjiu mi-e. Oi, ngai bo, ngai bo. Somna wari sari, wala no, isla khatdi ngai no. Thana video haise delo, chiusai bo. Au microphone ni try thiu tron jiu, ja, mai kumjiu, man kungbo, lo kola ni saisuijiu, man malabo lo saisuijiu, pokon di wi makde, ja, radio kumjiu, hi, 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 chiu bamde, chiu nani na king haidi, tuwai, ina video pikiu sadi nani king haidi, si mirabo-e, ja, paman mala saisuijiu, hi, hi, hi de. Chiusai wide, video holan kamkhe, chiusai thao video haise delo, chiusai bo, mahina na si bambo, ja, sila gu priga kumibo, ja, Susanna Pamai pa haisiniu di, Paka pui leng number awo pi khalujiu, chiu paliu haise tarang lujiu paliu na atudu macheng khamibo, chiu sarong thiu khamibo, call prank kumjiu paliu na atudu haise paliu na chiu kam khamibo, ira si makde, chiudi ira pick thiu khaide, chiujiu paliu haise di rongla su dinde, chiujiu idi rongla haise sim san siam ma saisuijiu, chiujiu Manipuri dinkhai wi rongla se di dinkhai wi chiulujiu, po, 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 chiujiu paliu se atudu pa thiu jiu, sarong thiu pa pa thiu wo wo lujiu paliu haise. Phone haise di khai kum mide, chiujiu ira si so makbo, paliu ra si lujiu po bam tade, chiudi ira si makjiu, chiu phone khai kiu mide, khai kiu lubo sai minute khat ni sai, Susanna Pamai pa haisiniu video se lu kha bambo, chiu pa haisiniu aliu po bambo video, poi na kha, dun na kha haise pa na akhuga lang wang lambo, chiu lang wang lam delo, iu gu phuide, chiujiu, aliu call thiujiu, aliu po bambo video nungbo, ja, chiu, paliu na atudu tarang lujiu paliu khangsum haisiniu tarang lujiu atudu se kam papa kam gubo. Chiujiu nui ronna na nui amui jiu paliu haise pao se chiu nui mibo. Chiujiu sise na leng khaine chiubo-e. Maji sa maji. Hoi, tu hoi hoi, di sa ya, di sa ya. Tu khe. Azan na thai ka kaji kari pa. Kaji kari pa ke sa wan ting ka azan pang pang he mai si mau ke na ni din ka ma ke. Si mau ke. Ira antu si ma be na ma Rongmai ma tu pa. Rongmai. Antu si ma. Tada chia, Malaysian juice na tiu mao mi be. Tiu mao ni be. Malaysian juice na tiu mao. Be be kau. Tiu sura mao ni khe sia, sana ni adao khe. Adao khalang ma tu du. Atu. Adao khalang ma nang de ya bang lo. Moni ye tu ra ba kwan sip kha kha tu rai di. Nana wa dan wa mala ro ba ne. Kampi, oh, nda na ra chiu khai bo. As nang ni kula ra pa la. Suan kiang wa wa. Suan kiang ngan tu ya. Nui wi ni ya. Thai ra alu ma du nui na alu wi ra chiu bia. Nui ba mi re. Alu ra, liu ting mai mi ne he. Liu ting pui lu lo, pui lu mi na. Liu na ro pa bo na tuan mi ne, riba tiang na ngao sai, nui mi sa sa tuan mi ne, ira. Mang wi khe che? Mang wi khe ba lo. Mang wi khe. Kapi lo ko tlang ko ne. Nang la, ira, aliu wi ba ge, aliu sa ko le, nang atu ni ka. Chiu bia, chiu dia. Chiu ba. Oh, azan na sia. Gloria, chiu. Ira. Ira aram tharon ma, tharon ma re. Tharon ma la chiu ni, tharon ma la chiu chiu lo ha, yang ni ma la chiu plan chiu ni na nai wo de lo. Nang ra marong, nang ni marong ma la si sama kumse, di tharon ma la si sama liu. Nangniu khangsum se, mathing sijiu bam mano, mathing mui maksai, nakhat madi nakhat ra. Ni do call prank kam wang la sum madi sao sila, di mahina se mathing silo. Achiu khuga din suang khabo din no.